Platt, platt, papperlapapp. Jo, hüüt is wedder platter Freitag. Jo, de Week, de geiht immer so snell rum, nich? Jo, un jo, ji wunnert jo, ik hier mank de Rosen? Nee, ik bün nich dat Rosenresli. Ja, kennt ji noch dat Rosenresli, Christine Kaufmann? Oh, wat weer dat nette Deern, nette Deern, jo. Un ok as Fro, as ole Fro seeg de noch bannig goot ut. Jo, wi hebbt se geern mocht domals, ja. Nu is se ok schon lange doot, ne? Aver villicht kiekt se jo von baven rünner. Jo, de Rosen, de sünd von uns Rosenhochtiet. Ja, dat gifft de Rosenhochtiet. Na 10 Johr gifft dat ne Rosenhochtiet. Un de hebbt wi güstern hatt. Jo, un bannig Lüüd hebbt uns graleert. Un dat weer so schöön, weer dat. Ja, dat weer so schöön. Un jo, nu steiht hier noch. Un düsse, de duft sogor. Ja. Jo, nu heff ik jo schon beten wat vertellt von Rosenresli un Christine Kaufmann. Jo, un dor heff ik mi wat överleggt, dat ik jo egentlich ok mal so 'n lütte Sendung doröver maken kann, över Klatsch, Tratsch un Quatsch. Un dat natürlich allens op Platt. Jo, un denn heff ik mi dacht, denn kann ik so 'n beten över Christine Kaufmann reden oder so anner Schauspelers. Jo, dat is immer so interessant, wat de Lüüd maakt, oder Slagersängers. Ja, oder Fro Merkel, nich? Jo, un süh, mit mien Hoot, denn kann ik över de Königshüüs, jo, 'n beten snacken mit jo un wat vertellen. Un ach, ik heff jo, ik heff so bannig veel Ideen. Jo, ik bün jo 'n beten neven de Spoor un Grappen in Kopp. Ik heff immer wedder Grappen in Kopp, ja. Aver nu is dat so mal mit mi, nich? Dor kann man nix an ännern. Ja, un denn probeer ik dat eenfach mal ut mit de Klatsch, Tratsch, Quatsch op Platt mit mi, nich? Dor kann ik, ja, över, oh, hebbt ji dat höört? Von den Epstein-Skandal mit Prinz Andrew. Oh, dor kummt ja noch wat. Wat de woll noch an Hacken hett, de Prinz. Ja, de arme Queen, nich? Ja, de is ja nülich noch wedder op Peerd stegen un hett reden. Ja, dat weer man nur so 'n lüttet Peerd, aver immerhen. In düssen Öller. Ik segg jo dat, dor kann man wat beleven. Aver nu will ik eerst mal Sluss maken un ik wünsch jo nu en wunnerboren platten Freedag, en schönes Wekenenn un wi seht uns un adschüüs.